Hari ini kita berada di Mawun. Mawun, ya, Mawun Kuta, Lombok, Mandalika. Apa? Lemaq malem Minggu no. Aku betul. Sound apa, jaq? Power mixer. Mixer araq nih kayaknya. Araq, man. Power mixer apa? Mic araq. Mic anu no. Kondensor. Dia sama anu no. Antara anu no, kabel no. Kabel lah tu. Antara ya sebenarnya. Mixer tu sebenarnya. Kira aja mixer nanti ya. Apa? Cukup orang lo. Cukup begar mixer. Nah, ini sedang latihan gending anu ini, gending baru ya, digawe ini. Lalu ketua namanya sama. Nanti lagu, lagu tahu sih. Iya kan anu punya anu bagus ini anu Iya anu kan Iya bang jauh ya Ndeq, anu ite lalo tengaq malem dateng, pasang batu. Angkat sekalian anu, angkat araq anu sound, ketua. Araq sound, araq sound lagu ni. Sound biasa je. Angkat sound biasa silaq. Pusing ngene nyewe bahaye. Ngene si angkat, lawan kebeng mesiu. Selaluq aji naiq mendah lamun lemaq iye anu. Request gending lawas Angin Alus ton. Ayo. Requestan gending Angin Alus. Harus divokalin oleh Pak Yung. Ini tukang lawas ini. Jangan lu speaker dulu. Beli-beli sekerat lemaq. Dua, dua kada dua tiga. Masang, masang. Enggak. Ayo, ini itu dia tukang anu dia, dia pegawe. Nanda. Nanda. Kemalem sekolah araq 10 selop, pendelo no araq lima. Wah. Agak gawe tidur dia. Oh. Sekahe dah. Oh. Beit sekerat 23 juga lah dari bos. Panyembrama request. Telu. Jangge telu. Kamu kampung Jangge. Uli. Payung Panyembrama request. Iya, begeger aneh. Panyembrama. Panyembrama. Terus, terus, terus. Bos gawat, eh. Lagu nyem kanggo, anu, nyem saron, ni peneno. Apa tak, yuk. Gelego. Oh, gelego. Adila, adila, adila. Ah. Oh. Oh. Rincik kena tegal. Oh, rincik. Nah, nah, maraq rincik. Bejanggeran. Gecek aku, gecek aku ni laun. Laun buru-buru ni, sini bawa, weh. Gecek aku, gecek aku. Kira ni KLU lain. Sabtu Minggu. KLU lain. Aku singgah. Kayak deh seru. Seru, tetap seru dah. Kamu lalo betetuan, nanti seru. Weh. Batavia. Ayo. Bir, Batavia. Ayo, bir, main apa? Apa yang Batavia? Biar belum pernah. Eh, tenang juga, eh. Itu tadi pegawen lamun. Kak, coba boya saq tulis Malaysia no, siwaq-siwaq no dulu. Nanda, dua ni jok tu kan? Memang kemalem dua ni. Nggih. Malem. Kancan matu besila gawe. Aku sana lapor. Apa je? Dia pusat tempoh dengan isi bapa tua yang serah dengan kita. Betul, ini kita kalau. Yo, kan ni kan ni. Ayah nanti bayar ni iki tu pesanan depan. Telu terigal. Telu terigal. Ni, ite turut ni. Piran baik. Dah minum kita. Piran baik. Karung dari Tian. Piran baik. Satu. Nah, aku botol ni. Apa? Astaga. Silaq dah. Dia benar. Sini kanak-kanak. Biasa bah. Kamu saron no jaq bau pas selop. Agak pas selop kan, pas selop. Sempurna selop, ya? Hah? Agak pas selop, saron kan. Kudu selop bae nyari. Dah meta terus. Bote, baru-baru rupanya bote. Ndaq sama lah. Angkat tambah dah ini, kan dah kena cimeng. Pernah enggak? Kami ya cimeng, ya, kena. Kami. Ya. Request Nila jadi kanduk tu ni kena pegawe dia. Enggak wah dah. Empaq laut tak kan, tampak panang laut siangan tu. Cumi watang belana ni malik kena. Aduh, bendek je. Apa lagi dekat apa lambang? Weh. Dia meleq batu-batu ni. Empaq laut lambang dia. Empaq laut. Sate. Enggak. Wah. Oh, enggak. Oh, enggak. Ah, tutupan dulu, Pak. Hai. Tutup dulu. Selamat sore, teman-teman sekalian. Saya mewakili keluarga besar GB Jaya Bakti. GB Jaya Bakti mengucapkan banyak-banyak terima kasih. Selamat Hari Raya. Jangan lupa tetap pantau terus channel Channel Jiro lah. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alah, sakit gigi kan nih. Gara-gara tuak baru no. Ah, berarti ya udah.